Love, love, love. Love mane tuñí ki zano né? Zuicce no zano de tákile añár video wa só. Tuñí kiyólla nassúm love olla morodde, tuñí love or ki buzó de? Ar zudi buzó de ói tákile yó tuáñr mind or maze asé kissú unknowledge de asé, zomi táikke de tuñí no zano. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí onar suro bái Jonnatullah. Aijja de asé añí ei video maze mul karon óilo de kissú kissú fuainde de asé somaj hóraf gorí feler. Somaj hondilla hóraf gorí feler hén hoilé kissú kissú añárar somaj maze ehón 13 bosór, 12 bosór, 14 bosór fuain de asé biya goijjé de añí nizer sóke deikki. Kenza yián de asé monor maze nuarer de asé onorare share gorí de. Óitoba onor bái híndilla óitare video hámaka share diba. Ei video de asé añí beci guccá gorí, beci rag gorí banai de añí. Tuñí ki buzó de love or? Tuñí ki buzó de bou or? Tuñí ki buzó de life or? Tuñí life ore héna sumana settle gorí felodde. Tuñí nize fua aró de asé fuain biya bolla kucíc goror. Aijja ei video maze sirif onarare duiyan hotá buzaiyum de añí. Duiyan hotá, ekkán óilo de bálobaca ar ekkán de bálo laga. Bálo laga eggúa hotá, bálobaca eggúa hotá, e duiyan word ore agottú dibak gorí rakó onara. Kissú kissú fuain de asé ehón zinniki uredde fuain asé. 13 bosór dóri ormikká, 13 bosór, 14 bosór, 15 bosór, 16 bosór, óitoba 18 bosór, 17 bosór. Héçe de asé maze de asé fuain de kissú búl gorí boi táke. Fore óite zaiyóre de asé afsús goré. Buzá bolla manúic óddo no fa. Ar de asé buzái óddo no zane. Ziyán niki onarare hoiyí bálobaca ar bálo laga. Bálobaca mani ki ar bálo laga mani ki? Bálo laga óilo de onnán, tuñí zudi eggúa notun manúic loi aró zudi dol óiyo de ói tákile first time, tuáñttu asé hámaka manúic ore bála lagibó. Ehón de asé zinniki boc dahái di, hé bocor fuain de asé, eggúa zudi maiya fuan loi zudi meet goijjé de tákile ebbar, yián ore buzí de ítara bálobaca. Yián bálobaca no, tuáñttu bála laiggé de first time de hétalla. Óitoba tuáñttu bála lagé de kissú manúic asé, tar mani yián no de tuñí yá eggúare bálobacó de. For example, añáttu asé ei bazuwa finte de asé bálo lagé de. Tar mani añí ibáre bálobací de no. Ibáre añáttu bálo lagé de zeéñtte fori héñtte. Kintu tuñí de asé eggúa manúic loi aró óitoba continue relation ot asó. Continue relation ot asó mane tuñí cúde yián ore forók gorí faro né só, tuáñttu ki bálo lagedde náki bálobacódde. Ar de asé yá eggúa tuñí research gorí só. Yá eggúattu tuáñre ki bálo lagedde náki tuáñre bálobacedde. Tuñí de asé ek dinor maze 2 gónta, 3 gónta hotá no hoilé de asé crazy mikká ói zagói. Yá eggúa de asé, tuáñr loi hotá no hoilé crazy mikká ói zagói. Tar mani crazy mani yá eggúattu yó bála no lage, tuáñttu yó bála no lage de. Hotá hoi faille bálo lage, tuáñttu yó hotá hoi faille bálo lage. Tar mani tuñí yián ore keéngorí buzó, yián bálobaca buli? Tuñí zudi hotá no hoilé tuáñttu bála no lage, hotá hoilé to bálo lage de tuáñttu, yián bálobacar maze no gole, yián love or maze no gole, tuñí mind ore beci thinking positive or maze loi zaiyóre báfi só. Yá eggúa yó hotá no hoilé bálo no lage, yá eggúattu óitoba crazy mikká ói zagói. Yá eggúattu bála lage de óitoba tuáñr loi hotá hoilé mottor cánti ói zaibo gói, bálo lagibó, tar mani tuáñre bálobacedde no. Tuñí yián ore zudi bálobaca báfi aró zudi life ore zudi set up gorí felodde ói tákile, yián tuáñr boro búl, ar de asé yián tuáñr boro unluck. Tuáñttu research gorá foribó. What is love? Love hoó de ki? Agottú zana foribó. Love or maze beca beci indication ókkol asé. Ar beca beci de asé side effect ó asé. Tuáñttu indication ar side effect inor de asé kúra hale boñçiyaré ana foribó. Tuáñttu buza foribó. What is the side effect of love? Tuáñttu yiáno buza foribó. What is the indication of the love? Tuáñttu asé indication ó buza foribó. Tuñí cúde love, love, love buli muúmikká zaré no óibo. Tuñí yián research gorí só, óitoba tuáñttu personal hísabe de asé uggúa girlfriend tákit fare. Tuñí research gorí só, tuáñttu ki yá eggúare bála lagedde, náki yá eggúattu tuáñre bála lagedde, náki tuñí yá eggúare bálobacóde, náki yá eggúa tuáñre bálobacéde. Beci thinking ore positive goró onara. Hotát gorí ar de asé, añí añár community maze deikki de direct love marriage tippe de hérimma no deikki. Óitoba 100% or maze bicittu 10% táibo de love marriage tippe de. Kiyólla zano né? Ítara bálo lagiyaré ki gorí felaiyé de? Marriage gorí felaiyé de. Ítara bálobaciyaré marriage goijjé de no. Hodún fuainde táibo, love marriage beci strong ó. Añí ziín deikki love marriage ekdom no tippe añárar community maze. Ziín niki arrange marriage asé hín tippe de. Video has gorí beci lamba ói zargói, onorá dase zin hoiyé hín dase kissú research gorí só. Research goillé mottor tuñí hámaka buzí faribá. Buzí baade zodi kissú buijjó tákile añáre oboicco comment box or máze aiyóre tuñí zanai diyó. Te añár video wa dase eddur máze céc goittó sair. Añálla dase ekka gorí beci dua goríba, ar dase añí yó hámica onorálla dua goijjum. Video wa dase mon hóraf gorí aró banaidé kiyólla hoilé ehón dase beca beci hérimma soledde añí zerimma hoiyí hérimma. Onorá dase eddur dase serious gorí no loibá video wa. Onoráre buzábolla sirif guccá gorí aró hoó giyé dé. Ar dase ar kissúlla noó. Zinneki biya gorér, biya no gorér, dase añár báiyo noó, kissú noó, tobe dase yían añáttu daitto de añár communityr bútore asé de hétalla. Community hóraf óiye mani añí nize yó hóraf ói zaiyum goi, hétalla bóli. Aijjar video wa eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.